Uria wari ngavana wa kaunti ya mbere ndene ya kaunti ya Meru niwe Peter Gatira Munya neetite na mbere na kurikia miri ya gisiasa, akibanga kwithirwa akirwira giti giki o kairi ndene ya kaunti ya Meru, aria nandi ethiritwe agitaririria kuma aruka gitine giki Meru itona witi na mbere kinya anini, na nikio gitumi akwenda Meru bamwe kanya kangi nikenda arikie witi na mbere. Kagitene kau neethiritwe akitharikira Mithika Linturi, akimwira ati we neethirwe akibutwa ngugi amwe na kinya kwaririria Rigathi Gachagua kwithirwa akiuma rukua gitine na kuuga atonyire nyombene ya rais atina kiama no kiriku. Ii ndiunga ya Peter Gatira Munya ya kurugura obisi cia kiama gia PNU gicigone kia ubunge kia Igembe Central, mbere buru nturo ba Kangeta na kinya Mairi Tatu. Ambura imbiritu ni ya kiama ba kiama ona kinya akari. Obisi nacio akwathira igatumika ngugine mwanya mwanya. Na tumefika eneo hili la Maili Tatu, uwanja wa Igembe, kuhakikisha chama cha PNU kimepata ofisi. Munya akiririkana ona kwithirwa ari minista urimi kiri thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta, na kaberene ari kinya ngavana wa Meru, ariuga kwithirwa kuri na kiama ni gintu kia gitumi mono, untu agwetete munini wa Rais Ruto Rigathi Gachagua, na kuuga nagiritwe ome buru niuntu bwa kwagia kiama. Ibukwona thina ya Gachagua akwona, nontu ukumire nyumba ya ithe mubango. Nende ari gutura na ndiricha. Aberwa ati murango nukumire ayu, aberwa ari urenda uturire ndirichene. Wari mani utura ndirichene, twakwire Paulo na unjume. Nontu naukumire atina ae, atina mubango, na atina nyumba yawe ni aithe akara guturo. Sawa sawa? Baatu tukwenda kuromba uturo, itukwenda twithira twina kiama kietu, kiria tukaromba kembi kura. Na baria bakenda kura iria ingi, ka twakara nthi nabo, batwire buria bakwenda, sawa sawa? Ndire na kugukujiritwe mukucanio jwa siasa gatigati kawe na uria arari minista urimi thirikarine ya Rais Ruto Mithika Linturi, uria kinya we ari rugendone rwa kuromba giti kia ungavana, Munya kinya kethirwa atimugwetete na riitwa, na amusikurite bunene na nthiomi. Kibute. Kibute. Gutega makibute. Au tugwa kwenda miri we. Na aitire na ara mbere. Na uhoro mwandikite muntu umwe na ara yo tutika miri. Ee, na abo murimbia, imbibia atenjerie. Bumurindiriete ria, na ibukumenya antu ba mbere ibeera, bamuruma kieni ya Mairi Ithatu. Akworia kirumi, kirumi akworia, mbere netu akuru beborie kirumi. Mbere atwira kieni kia Meru, kana mbere atwira kieni kia Embe, akuru bauria mbi, kirumi. Ndwira Peter Munya agitete kwenyu, mwingi muno, akamwira antu betu, tutarigana na mpete ngugi, ambe ni chairman wa KEBS, na ndarita ngugi njega, indi turompere ngugi iu, na antu marambere ibwite standard ya miraa. Kenda miraa tubomingia mbi cia muthiombe, na standard iu twabwithire mbi chairman. Na twandikithia kinya na betu baingi muno area ya Itebio. Ibo wire tupite Munya. Ibo kwona kiani gietu gitatongwa kuumara gitonga miaka ira. King'ang'i kiria kiari utonga, ngwekuru iria ari utonga, ti sawa? Ngwekuru itwira message maratasine iri ciake na mbwithia ciikire ki Baito TV, kwi mwanya Baito TV, na mwanya maratasi. Dennis Mugendi. Ikibute. Tomo gwika. Iu weru wikendi. Tamburukia. Jaroriwe kinya wo. Mairi Tatu, Igembe Central, kaunti ya Meru.